ไปดีเด้อพี่น้องเด้อ เช่าห้องไว้ห้องหนึ่งพอได้อาบน้ำเนาะ อาบน้ำอาบได้ง่ายนี่ น้อย ไปอาบน้ำ คืนเท่าไหร่น่ะ ฮะ คืนเท่าไหร่ 600 600 บาท เออ เอาเตียงคู่ไว้ เตียงเดียว 550 ก็ดี ไปนอนกันมันนั่นก็เปลี่ยนกันไปนอน ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่แต่ 2 มื้อเลย ได้อาบแล้ว อันนั้น ก็เฮ็ดข้าวกับกินไปแล้ว ซื้อให้ไปแล้ว อาจารย์หมอมันก็มาพบแล้วกี้นี้ เพิ่นมาตอนบ่าย แม่เราเป็นโรคหัวใจโตนำแล้วอะ เพิ่นว่าอันขั้นแรกนี่ต้องให้เราลงมาฟอกก่อนนะ มันบ่มีทางไปเลย แล้วก็จังสิมาคุยกับหมอหัวใจอีกเทื่อนึง ย้านว่าแบบ ถ้าเฮาสิฟอกระยะยาวนี่มันสิได้บ่หั้นนะ เพิ่นว่านะ เพิ่นก็แนะนำหั้นแหละ เพิ่นก็คาดคะเนเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้มันบ่มีทางเลือกแล้ว มันต้องฟอกเอาของเสียออกหั้นนะ ของเสียหลาย แล้วเพิ่นให้งดอาหาร งดน้ำทุกชนิดเลย บ่ให้กิน เพิ่นบ่ให้กิน เพิ่นว่ามีแต่ช่วงบ่ายแล้วเพิ่นสิมาเริ่มดำเนินการ เพิ่นสิพาลงมาหมอไตพี้หั้นนะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีกันตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ตอนนี้ก็เบาลี เดี๋ยวจักสิเริ่มต้นว่าแบบใด ก็ตอนนี้เบาลีก็ยังอยู่โรงพยาบาลหั้นแหละพี่น้อง โรงพยาบาลมุกดาหารเนาะ ยังอยู่เฝ้าอาการแม่หั้นแหละ นอนอยู่ระเบียงหั้น เบาลีก็เมื่อคืนนี่นอนอยู่ในโรงพยาบาลหั้นเลย นอนอยู่ระเบียงทางนอกหั้นเนาะ แล้วก็ให้เอื้อยเพิ่นนอนอยู่กับแม่ ก็อยู่ใกล้ๆกันหั้นแหละ เบาลีกับพ่อ นอนอยู่ระเบียง แล้วให้บ่าวเตียงเพิ่นไปเช่าห้องนอน เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็บ่ได้นอนหลายมื้อเลย ก็เมื่อยขับรถมาแต่มื้อนั่นแหละ ก็เลยให้เพิ่นไปพักนี่ บ่าวเตียงก็ ส่วนเบาลีก็ได้นอนอยู่ทางข้างหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นอนก็บ่คือนอนอยู่เฮือนเฮาแหละ นอนอยู่โรงพยาบาล มันก็ส่ำนอนได้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้อาบน้ำ ยังบ่ได้แปรงฟันพี่น้อง เท่าใดมื้อแหละ เบาลีเองก็ได้ 2 มื้อแล้วนี่ ตั้งแต่มื้อหอบแม่มาแต่เฮือนกลางดึกพุ้นแหละ ก็อึกกระทึกอยู่ อ้าว ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เบาลีสิมาแจ้งพี่แจ้งน้อง เนาะ แจ้ง FC เบิดสู่คู่สู่คนหั้นแหละ เรื่องแม่เบาลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็กี้นี้ทางอาจารย์หมอเพิ่นได้เข้ามาคุยแล้ว เพิ่นมาบอกรายละเอียดคร่าวๆ เพิ่นให้งดอาหาร เพิ่นให้งดอาหาร เพิ่นให้ บ่ให้กินหยังเลยนะ ทุกอย่าง เพราะว่าน้ำในปอดแม่เบาลีมันหลาย ค่อนข้างสิหลายเติบหนึ่งแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำมันขับน้ำออกบ่ได้นะ และเพิ่นก็ถามว่าเป็นมาจักปี เนาะ เป็นมาจักปี เป็นมาโดนแล้วบ่ ไตวายนะ กะเบาลีกะคร่าวๆบ่ได้ ถ้าเป๊ะๆอีหลีนี่ต้องเบิ่งคลิปบ่าวเตียง เพราะบ่าวเตียงเป็นคนอยู่กับแม่ประจำ เพิ่นอยู่ติดกับเฮือนเด้ พอเบาลีออกเฮือนต่างแล้วก็ส่วนหลายก็มีแต่บ่าวเตียงแล่นนำแม่หั้นนะ แต่ก็คร่าวๆก็หลายปี 3-4 ปีแล้วแหละ ตั้งแต่บ่าวเตียง ขึ้นไปเวียง พาแม่ไปเวียงไปหยัง อึกกระทึก ก็เพิ่นก็พาไปก็หลายปีแล้วแหละ แต่ว่าเรามาหนักอีหลีก็มาหนักช่วงนี้แหละพี่น้อง ช่วง 3-4 เดือนคืนหลังนี้ ทางแม่เบาลีฮะ มาหนักช่วงนี้ ช่วงเรากินแกงเห็ดเผาะช่วงนี้แล้วก็ มันก็หนักมาเลยนะ ร่างกายก็ทรุดโทรมมาเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอาจารย์หมอเพิ่นให้งดอาหารทุกชนิด แล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเพิ่นสิให้เข้าไปพบแพทย์เนาะ ให้เข้าไปพบหมอไตโดยเฉพาะ คือเมื่อวานนี่ก็เบาลีกับบ่าวเตียงได้เข้าไปคุยแล้ว ได้เข้าไปคุยกับอันทาง หมอไต เพิ่นนัดเข้าไปคุย นั่งคุยกับเพิ่น และตอนบ่ายนี่เพิ่นให้ลงไป พี่น้องเอ้ย ก็ตกใจว่าบ่อมๆ อยู่ บ่าวลี ก็เพราะว่าหนึ่งมานี่ร่างกายแม่ก็บ่ค่อยแข็งแรงนะ พี่น้องเอ้ย ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรง แล้วก็แม่เป็นหลายโรค ที่เฮายังกังวลอยู่นี่ ย้านมีโรคแทรกซ้อนอีหยังต่างๆ ย้านหลายอย่าง แม่เป็นทั้งเบาหวาน ความดัน เป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคหัวใจโต ตัวนี้แหละเฮากังวลนะ ถ้าอาจารย์หมอเพิ่นบอกจั่งนี้ว่าต้อง เดี๋ยวสิให้ทางหมอหัวใจ หมอเชี่ยวชาญทางหัวใจนี่มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าการฟอกไตของแม่นี่สิฟอก ได้ในระยะยาวได้บ่ แต่ว่าตอนนี้มันก็จำเป็นต้องได้ฟอกก่อน เพราะว่าของเสียในร่างกายมันหลาย มันบ่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากเฮาฟอกของเสียออกแล้วก็จั่งค่อยหาวิธีอื่นต่อไป ถามว่าสิฟอกในระยะยาวได้บ่ ก็เพิ่นยังคอนเฟิร์มบ่ได้ เพิ่นก็ต้องเบิ่งร่างกายเฮา ต้องเบิ่งสุขภาพเฮาอีกเทื่อหนึ่ง ตามที่เพิ่นว่าหั้นนะ ก็ได้ยินแล้วก็อยาก อันนี้ตกใจหน่อยหนึ่งอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาเองก็ มันบ่มีทางเลือกแล้วนะ ต้องจำเป็นต้องได้เฮ็ดตามขั้นตามตอนเพิ่นไปหั้นแหละเนาะ พี่น้อง แล้วก็ หลายคนก็ว่าฟอกนี่อยู่ได้อย่างน้อย อย่างอันนั้นก็บางคนก็ 4 ปี 5 ปี บางคนก็อยู่เป็น 10 ปี FC ก็ส่งมาหาหลายนะพี่น้องเอ้ย หลาย บ่าวลีเข้าไปอ่านแล้วก็กั้นน้ำตานำบ่อยู่ แบบว่าเพิ่นเว้า อีหยังต่างๆ นะ มื้อก่อนบ่าวลีกั้นน้ำตาบ่อยู่อีหลีพี่น้อง แล้วก็บ่าวลีเข้าไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆ เพิ่นก็ให้กำลังใจหลาย แล้วก็บอกวิธีแนะนำ อ่านไปนำบางทีน้ำตาไหลไปนำนะ บ่าวลีมัน แบบว่าส่วนหลายพี่น้องสิบ่ค่อยเห็นน้ำตาบ่าวลีหรอก สิเห็นบ่าวลีในภาพที่ ค่อนข้างสิร่าเริงเนาะ บ่าวลีสิเป็นคนสิบ่ค่อยน้ำตาออกง่ายๆ พี่น้อง นอกจากเรื่องที่ว่ามันตำใจอีหลีจั่งสิออก ส่วนหลายบ่าวลีเป็นคนร่าเริง ถ่ายคลิปถ่ายทำนำไผก็ย่าแหละ ส่วนหลายบ่าวลีสิบ่ค่อยเศร้าเนาะ ก็คือพี่น้องเห็นหั้นแหละ ที่บ่าวลีถ่ายผ่านมา ถ่ายน้องน้อยน้องหยังต่างๆ มา แล้วก็ มีแต่ชวนเพิ่นหัว ชวนเพิ่นร่าเริงหั้นนะ ให้เพิ่นสดชื่นสดใส แต่ว่ารอบนี้อดบ่ได้อีหลีพี่น้อง มันเกิดกับเฮาโดยตรงแหละ มันก็ตำใจตึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เสียงส่วนหลายมีแต่ไปทางฟอกอย่างเดียว ทางพี่น้อง FC ก็เพราะว่า FC เฮาหลายคนนี่ก็ หลายคนน่ะเป็นโรคไต กันพอสมควรพอประมาณเลยแหละพี่น้อง ตามที่เพิ่นส่งมาหา เพิ่นบอกว่า บางคนก็ญาติเป็น บางคนก็เป็นเองนะ บางคนก็อยู่ได้เป็นสิบๆ ปีบ่เป็นหยัง บ่าวลีเอ้ย ว่าซั่น บ่ต้องให้แม่ย้าน สบายๆ บางคนก็อยู่ได้ 4-5 ปี บางคนก็อยู่ได้เป็น โอ้ย จนตายนะ แต่ว่าเฮาก็ต้องรักษา หนึ่ง ความสะอาด บ่ให้มันติดเชื้อ เพิ่นว่าหั้นนะ ต้องอนามัยตัวนั้นให้ได้ ย้านมันติดเชื้อในแผลที่เฮาเจาะหม่องใดก็ย่าแหละ เจาะหม่องคอหม่องแขนบ่หั้นนะ ถ้ามันติดเชื้อขึ้นมาแล้วก็ สิเฮ็ดให้ลำบาก แล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้ ตามเพิ่นว่าก็หลาย พี่น้อง FC อ้ายเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็ส่งมาหาหลาย พี่น้อง หลายคู่หลายคน หลายแฮงเนาะ เพิ่นส่งมาหาบ่าวลี อ้ายนี่ก็ แต่ว่าจักสิให้เบิ่งได้หรือบ่นี่ เพราะว่ามันเป็นเส้น ก็บ่อยากให้เบิ่งปานใด อ้ายเพิ่นก็ฟอกคือกัน อ้ายเพิ่นฟอก เพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นเป็นคนลาว แล้วเพิ่นก็ฟอกไตคือกัน แล้วก็เพิ่นก็ส่งมาบอกว่าบ่ให้แม่ย้าน เพิ่นก็ส่งมาบอกแต่รอบก่อนพู้นแหละ พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้นั่น ให้แม่อดทน แต่ว่า ณ ตอนนั้นบ่าวลีเองก็เข้าใจแม่แหละ เพราะว่าแม่เองก็ยังหันแฮง แล้วก็ ไปไสมาไสสะดวก ขับเยี่ยวถ่ายนะ ได้ปกติ แต่ว่ามารอบนี้แหละ แม่เยี่ยวบ่ออก เริ่มบ่ออก แล้วก็แน่นหัวใจ แน่นหน้าอก ก็เฮ็ดให้มันบ่มีทางไป แม่ก็ต้องจำเป็นน่ะ คือรอบก่อนนะเพิ่นก็ดื้อหั้นแหละ เพราะว่าเพิ่นเองก็ เพิ่นก็ย้านอะ บ่ติไผแหละ บ่าวลีเองก็ย้านคือกัน เรื่องย้าน แต่ว่าเฮามัน คือมาถึงจุดจุดนี้แล้วมันบ่มีทางไปแล้ว พี่น้อง มันตันแล้ว ทางนี่มันแบบว่าสุดแล้ว มันบ่มีทางให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย มีแต่ทางซื่ออย่างเดียว มีแต่ไปทางนี้อย่างเดียว ทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่มีเนาะ เฮาเลี้ยวมาหลายแล้ว เฮาเลี้ยวมาหลายแล้ว ถึงจุดที่มันจะต้องไปซื่อๆ ตรงๆ แล้ว ก็แต่ก่อนก็เฮาสิกินยาฮากไม้บ่ ทางนั้นทางนี้ก็ดี ยอมรับว่า คือทางหมอ ทางพ่อมันอยู่ภาคใต้เพิ่นส่งมาให้กินแล้วก็ดี กินแล้วก็เยี่ยวออกสดใส เยี่ยวนี่ใสดี แต่ว่าไตเฮามัน ค่าไตมันน้อยแฮง ตอนนี้เหลือ 1% ช่วงที่เพิ่นกินยาฮากไม้อยู่ช่วงหนึ่งหั้นเหลือ 3% แต่มาบัดนี้เหลือเปอร์เซ็นต์เดียว คือแบตเตอรี่เฮานี่ แบตโทรศัพท์เฮานี่นะพี่น้อง มันเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวนะ มันสิเฮ็ดหยังได้ มีแต่รอที่มันจะดับ ถ้าเฮาบ่สากแบตใหม่นะ ประมาณนั้นแหละ ที่ว่า โอ้ มาหนักแฮงพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่าวลีเข้าไปเบิ่ง เข้าไปคุยกับหมอไตก็เห็นคนฟอกไตหลายแฮง เต็มอยู่ทางใน ก็เฮาบ่เข้าไปก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ก็หลาย ค่อนข้างหลายพอสมควรเลยแหละ เนาะ คนเป็นโรคไตนี่ ป้า ต้องบ่แม่นน้อยๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบางคนก็แล้วแต่นะ คนในบ้านบ่าวลีก็เป็นนะ เป็นหลายคน แล้วก็ส่วนหลายอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็รักษากินนั่นกินนี่ มันรักษาบ่ถูกวิธีก็เสียชีวิตหลาย ผู้เป็นโรคไต แต่ทางบ้านนะ บ่าวลีสิเอิ้นหมากไข่หลัง ภาษาลาวเฮานะ เพิ่นสิเอิ้นว่าหมากไข่หลัง พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วบ่าวลีอยู่ครบ 3 มื้อนี่แล้ว มื้อนี้ก็ต้องสิได้กลับไปปริ้นบัตรใหม่อีกนี่ กลับไปปริ้นบัตร เพราะบัตรเฮามันอยู่บ่ได้ มันอยู่ได้ 3 มื้อนึง พี่น้องเนาะ มันอยู่ได้ 3 มื้อ มันก็เก็บอันนี้ก่อน ประกันภัยอีหยังต่างๆ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจมัน อยู่ 3 มื้อแล้วกลับไปปริ้นบัตรใหม่ พี่น้อง ก็จั่งสิมาใหม่อีก บ่าวลีก็ได้ เพราะว่าอยู่ครบ บ่เตียงก็สิครบ กับครบมื้อนี้คือกันแหละ นี่ก็ได้ โอ้โห น่าสิไปละ ประกันภัยฝั่งไทยตัวนี้ มีแต่รอลุ้นช่วงบ่าย บัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่าแม่สิเป็นแนวใด ลุ้น ป้า ตกใจหวั่นๆ อยู่ บ่าวลีก็ลุ้นตอนบ่ายแม่สิเข้าไปพบหมอไตนะ เข้าไปพบหมอไต ย้าน กั้นใจแทนแม่เรื่องหนึ่ง คือแม่เป็นคนที่ตกใจแล้วก็ค่อนข้างย้านนะ เป็นโรคหัวใจโต และแม่เพิ่นก็เป็นคนที่ย้านง่าย เป็นคนขี้ย้านอีหยังต่างๆ หั้นแหละ เพิ่นก็ โอ้ย เว้ายากพี่น้องเอ้ย เป็นคนแบบเลามันเป็นโรคหัวใจโตนะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบ มันเกิดอาการย้านอีหยังมาได้ง่าย พี่น้องเอ้ยเนาะ แดดมันก็แดดไปเลย มีแต่แนวนั้นแหละพี่น้อง รอเบิ่งรอชมต่อไป ว่าสิเป็นแนวใดนะ เอา ขยับมาโรงพยาบาลนี่ก็ค่าใช้จ่ายก็จักสิแนวใด ก็อย่ามันดอก ก็อาจจะถูกกว่าเอกชนแหน่ มารัฐนี่นะ อยู่เมื่อวานนี่เฮาก็จ่ายไปแล้ว 20,000 กว่าบาท รวมทั้งค่าส่ง เพราะว่าบ่าวลีเองก็ ให้เพิ่นไปรับอยู่ฝั่งลาวพุ้น ประสานหารถกู้ภัย มันยังบ่ทันได้จ่ายให้อ้ายกู้ภัยซ้ำ มันยังบ่ได้ซอยค่าน้ำมันเลาอยู่ พี่น้อง เดี๋ยวสิโอนให้เลาต่างหาก อันนั้นก็ ซี้แหละ ถ้ามันเกิดมาแล้วพี่น้อง มันเป็นช่วง ป๊า ตั้งทุกอย่างแหละ เอ้า เสียเงินบ่ว่าหรอก คันแม่นแม่เซานะ แต่ว่าเสียเงินแล้วแม่บ่เซานี่ก็ โอ้ย คิดหนักคิดอันนี้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บาดทั้งแม่ ก็บาดทั้งอีหยังต่างๆ หลายอย่าง เสียขวัญกำลังใจ บ่แม่นง่ายแหละพี่น้อง เหลือแม่ผู้เดียว บ่าวลีก็ดายเนาะ พี่น้องหลายคนอาจจะ บางคนอาจจะยังบ่ฮู้ว่า บ่าวลียังมีพ่อมีแม่ครบสมบูรณ์บ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ บ่าวลีเหลือแม่คนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ คือว่า อันไหนนะ อยู่โรงแรมใดวะ นี่แหละ ใกล้ๆ นี่แหละ แม่น เดียวใช่ เตียงอ่ะ พี่น้องเอ้ย ไปดีเด้อ พี่น้องเด้อ เช่าห้องไว้ห้องหนึ่ง พอได้อาบน้ำเนาะ อาบน้ำอาบในง่ายนี่ พี่น้องเอ้ย ไปอาบน้ำ คืนเท่าไหร่น่ะ ฮะ คืนเท่าไหร่ 600 600 บาท เอาเตียงคู่ไว้ เตียงเดียว 550 ก็ดี เดี๋ยว ไปนอนกัน มันนั่นก็เปลี่ยนกันไปนอน ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่ แต่ 2 มื้อเลย ไม่อาบแล้ว อันนั้นก็ เฮ็ดข้าวก็กินไปแล้ว ซื้อให้ไปแล้ว อาจารย์หมอมันก็มาพบแล้วกี้นี่ เพิ่นมาตอนบ่าย แม่เลาเป็นโรคหัวใจโตนำแล้วอะ เพิ่นว่าอันขั้นแรกนี่ต้องให้เลาลงมาฟอกก่อนนะ มันบ่มีทางไปเลย แล้วก็จั่งสิมาคุยกับหมอหัวใจอีกเทื่อนึง ย้านว่าแบบ ถ้าเฮาสิฟอกระยะยาวนี่มันสิได้บ่หั้นนะ เพิ่นว่านะ เพิ่นก็แนะนำหั้นแหละ เพิ่นว่าคาดคะเนเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้มันบ่มีทางเลือกแล้ว มันต้องฟอกเอาของเสียออกหั้นนะ ของเสียหลาย แล้วเพิ่นให้งดอาหาร งดน้ำทุกชนิดเลย บ่ให้กิน เพิ่นบ่ให้กิน เพิ่นว่า มีแต่ช่วงบ่ายแล้วเพิ่นสิมาเริ่มดำเนินการ เพิ่นสิพาลงมาหมอไตพี้หั้นนะ ก็ว่านั่นแหละ ก็ข่อยสิกลับไปต่อบัตรก่อน ก็นี่ ก็แม่น ไป เจ้าจ้ำบัตรก่อนก็ได้ เจ้านั่นก็เจ้าเบิ่งถ่าแหละ ตอนแรกก็เปลี่ยนกันให้บ่าวเตียงมื้อ บ่าวลีอยู่หั้นแหละเนาะ มันต้องจ้ำนะ 3 มื้อ ข้ามไปจำซื่อก็ได้เนาะ ไป แล้วจั่งว่ากัน ห้องทพเด้เนาะ หรือว่าเจ้าเมืองมันก็ได้บ่ บัตรเรา บัตรเจ้าเมืองก็ได้เนาะ เออ ข้อยเอาเมืองก็ได้ โอเค เดี๋ยวสิไปหาอาบน้ำก่อน ซั่นนะ จั่งว่ากัน โอเค โอเค ไป เออ เฮ็ดข้าว บ่าวเตียงเพิ่นเอากระแจมาให้ กระแจห้องมาให้พี่น้องเอ้ย ห้องอิหยังบ่ เช่าห้องไว้นี่ เพราะว่าต้องมีห้องแน่ เพราะเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอิหยังต่างๆ แปรงฟัน บ่าวลีก็ยังบ่ทันได้นั่นอยู่ แข้วก็สิร้อนแหละพี่น้อง เจ็บแข้วนี่ก็ปานนั้น ไปอยู่โรงพยาบาลเพิ่นก็มีอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ ลุกกุ๊กกั๊วหลายคู่หลายคน พี่น้อง มันก็บ่นั่นปานใด ต้องเช่าห้องไว้ห้องหนึ่ง 600 บาทแล้ววะ ห้องหนึ่งก็ได้ ก็มีแต่แนวนั้นแหละพี่น้อง บ่าวลีก็สิไปปั๊มบัตรก่อน จำบัตร เพราะบัตรนี่อยู่ได้ 3 มื้อเท่านั้น 3 มื้อ แล้วก็นี่บัตร มันเป็นบัตรชั่วคราวเด้ ให้เบิ่งทางหลังก็พอแล้ว เป็นบัตรชั่วคราว มาอยู่ได้ อายุได้ 3 มื้อ คือกันกับบัตรขาวหั้นแหละ พี่น้องเนาะ จั่งว่ากัน อะไรก็ได้ ใครอยู่ยังใคร แต่ว่าเรามีรถเองนะ มีรถเอง รถบ่าวลีไปได้สะดวก มาสะดวกง่ายแน่ คันว่าบ่มีรถก็พอแฮง พี่น้องก็ต้องได้ จ้างรถจ้างหยังมาอีกก็บ่แม่นง่าย ค่าใช้จ่ายนี่ก็ค่อนข้างหลาย แต่ว่าอันนี้เรายังดีที่เรามีรถเองเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่นั้นนั่นแหละพี่น้อง ติดตามอาการแม่นำกันต่อไป ลุ้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮ็ดให้พะว้าพะวังอยู่ ณ ตอนนี้ มาแต่เก่าก็เฮายังพอยิ้มได้แน่นะพี่น้อง มาแต่เก่ายังพอยิ้มหัวเราะร่าเริงได้แน่ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มารอบนี้ก็ หลายคนก็ยิ้มแต่บ่อยากออก เพราะว่าแม่อาการหนักแฮง ตอนนี้ยังอยู่ใน เพิ่นเอิ้นหยัง เพิ่นใส่คือเครื่องซ่อยหายใจอยู่ ลาวเมื่อยค่อนข้างหนักเติบ แล้วก็ยังอยู่ในการติดตามของแพทย์หมออยู่ เป็นระยะระยะต่อไป พี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นแนวใดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง รอลุ้นช่วงบ่ายพู้นแหละ พี่น้องเอ้ย ว่า แม่สิแนวใด สิดีขึ้น สิทรุดลง หรือว่าสิไปต่อได้ ก็ภาวนาเด้อเนาะ ขอให้แม่ปลอดภัย ให้อยู่นำลูกนำเต้าไปได้โดนๆ ถ้าแบ่งได้นี่อยากแบ่งให้แหละพี่น้อง คือแบ่งความโรคภัยไข้เจ็บให้กันได้นี่ แบ่งบุญแบ่งบารมีได้นี่ อยากแบ่งให้แม่ อยากให้แม่อยู่ในยืนยาว แต่ว่าของแบบนี้ไผเฮ็ดไผก็รับเองนะพี่น้อง ไผสร้างไว้แนวใดก็ผู้นั้นต้องได้รับ ก็สิเป็นผลกรรมของแม่อย่างหนึ่งแหละ ที่แม่เคยเฮ็ดไว้ แล้วก็ได้ต้องมาประสบ แบบนี้ คือเพิ่นเว้าหั่นแหละ บุญมันแบ่งให้กันบ่ได้ ต้องเฮ็ดเอง อิหยังก็อย่านะ เฮ็ดให้กันบ่ได้ นอกจากเป็นธุระปะปังแล้วได้ ไปแทนกันได้ แต่บุญนี่เฮ็ดแทนกันบ่ได้ ต้องเฮ็ดเอง พี่น้องเนาะ กรรมสร้างเอง รับเอง อยากเจ็บแทนแม่ก็เจ็บบ่ได้ สุดติ่งกระดิ่งแมว พี่น้อง ก็ต้องขอขอบมกขอบใจเด้อนะ พ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนที่ส่งกำลังแรงใจมาให้ทางบ่าวลี แล้วก็ครอบครัว เบิดสู่ผู้สู่คน บ่าวลีกำลังเว้าไปฮอดเรื่องแม่ บ่าวลีขอต่อหน่อยหนึ่ง บ่าวลีเหลือแต่แม่คนเดียว เหลือแต่แม่คนเดียว แล้วก็ พ่อหั่นเสียชีวิตแล้ว พ่อมันเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตกะทันหัน แบบกะทันหันหลายปีแล้วแหละ 10 ปลายปีแล้ว แต่ทางบ่าวลียังบ่ทันได้เอาเมียเนาะ พ่อเพิ่นเสียชีวิต แล้วก็เวลาผ่านไปแล้ว แม่เพิ่นก็ได้มาอยู่กับพ่อใหม่ พ่อผู้ใหม่นี่ พ่อนี่เป็นพ่อน้าเด้ พี่น้อง อยู่ในปัจจุบันนี่เป็นพ่อน้า แล้วก็ทางพ่อเพิ่นก็ดี เบิ่งแยงลูกหลานได้ดี เพิ่นก็ดีเบิดหั่นแหละ ทางพ่อเพิ่นก็ ทางเอื้อยตานี่ก็เป็นลูกของพ่อใหม่ที่เพิ่น ลาวมา เบิ่งแยงนำ ลาวก็ส่ำว่าลูกแท้ๆ แหละ เอื้อยตาเฮาก็ได้ เพิ่นก็เบิ่งแยงลูกเต้าตลอด เบิ่งแยงแม่นะ ส่ำลูกเต้า ยิ่งกว่าลูกเต้าอีก ลาวเบิ่งลาวนอนเฝ้าจนอดหลับอดนอน ลาวก็ กระทึกเอื้อยตาเฮาก็ได้ เพิ่นก็ส่ำฮอดแม่ตัวเองพู้นแหละ พี่น้อง เพิ่นก็ฮักแพงเบิ่งแยงนำกัน เอาจั่งใดก็ส่งกำลังแรงใจมาให้เด้อ พี่น้อง บ่าวลีเหลือแม่คนเดียว เดี๋ยวจั่งเฮ็ดให้ตกมกตกใจ แบบว่าเหลือแม่ผู้เดียว แล้วก็เฮาเฮ็ดหยังก็ลำบาก อดทำใจบ่อยากได้นะ พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อก็เสียแล้ว เหลือแม่ผู้เดียว แล้วก็เหลือพ่อน้าหั่นแหละ อยู่นำกัน พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบมกขอบใจ ลุ้นต่อไปว่าแม่สิเป็นแนวใดเนาะ ว่าสิอาการดีขึ้น หรือสิทรุดลง หรือจั่งใด ก็ภาวนาให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ หั่นแหละ ตามลำดับเด้อแม่เด้อ สาธุ ขอบมกขอบใจ ยังอยู่มุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคนใดอยากมาเยี่ยมมายามก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยังอยู่มุก อยากมาเจาะมาส่อง ไปหามาแวเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีร่ำรวยเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง บ๊ายบายเด้อ